بیشتر همین آقا کو زاگه نه خیلی می‌کنی. بیا. خیر نبینه عباس به روزی. حتی خواب داره. 5 روز مهلتش دام. یه طبیبی خو من این روستا سی شانس مو گیرم نیا. باید بزنم را ته خواهرم. من یه طبیبی گیرم نیا، چه برم را تهش. خونه خواهرم خیلی دیره. داخل اون روستایه. یا با یه ماشین برم. پیاده می‌تونم. پام درد می‌کنه، نیترم که باید برم رو. سرو زاره عکسی بهتر باشه. دست درد نکنه. دست درد. آقا، دست درد. برو به سلامت. خدا پشت سرت باشه. بریم، بریم. یا الله، یا الله. سلامت. یه زنگی بزنی، به گوشی نه، یه دری هم. پات چته؟ خوبی، حالت؟ چه دی؟ سلام. خوبی؟ یه هفته بیشتره. قربون، میرم. ای پام درد می‌کنه. که با برام را. ای پا من درد می‌کنه. ار دره اومده نونم، ار یه چی دش نونم. ایسه یه چی من این روستا سراغ نداری؟ بیا تو، ای پاما ببینی. سلام. تو بیا تو خود، بیا، بیا. پا گل مثل چی بیا. پام درد می‌کنه. بیا، بیا بالا. بیا بالا. دست بزن، دست بزن. دست نره تیدی. یواش بیا، یواش بیا چی بیشتر همین کو زاگه نه خیلی می‌کنی. بیا. تی دو دور من اشی کاشی میشه. من تو روزه. پانچه کلیده. هیچ که ناشتی بری تا دویدو. حتی نداشتم خواهدم می‌گیره. اما خون تستری اومد یه سری هم بزنی. اما و بخیر، همی کره باید نه چرا مشا، هر کسی نبی، او دوی نادام یه شیره دی، پامه چی ندام. بیا. در بشی، دوی بشی خطا جار کو، باز توری چنو بی. تام نباید دبی ما بخیره، بیا یه سری ما بزنی. آخی ایش که نه بدبخت می‌کنم. بازا چی ندام، شب آدمی بشینه، بعد وقتی بیاری بشی، بیاری بشی. وقت دراز کو بنست بیاری. وای، این طرف درد می‌کنه. آن درد می‌کنه اصلا. حالا روزگار چنو بی، خنه چنو بی. بشی تا زیان سی. خب، بدستی متو ملیس. همو عباس دیدی؟ ها. همو عباس دیدی، خیر نبینی. خدا نکنه. اما یه روز زندگی مکنم، به سرا وانمو خیابون. التماسش کردم، گفتم ای کار مکن. ای بخاری نه ورداشت زد من ای زونی. ای زونی من برم چردی. نه، نه. یه هفته بیشتر نه، هیچ کس نبردم. من بیچست تنها. خدا چمسش تا خون گل بون تی دویدو. پ چی اوما اومدم. تا ایسه چه اوما من رای ماشین جفتم تا آوردم، بره آوردم. ده می‌خوام را تی دریم رم یه طبیبی جی یا وانه. بر یه پا در بخ من این روستا تو. یکی نبزو بیاد تای دست یه پا من. تام یه چوی میلاد نهته، یه دارویی همیرینه طبیبی، بگی خو دست ای پایش درایه خوشی کن شتا. تام یه بالا چوی میلاد یه کاری کسی بیو. برا من مرد زن چنه؟ زنیه؟ یه میلاد بخمی بشی، دخلت تکومه چانه پاد به تاتره بو. تمام برام نه، تی تیویه چیه طبیبی هسته، تا نه دستی چی بهش که درایه خوشی کن شده. همین بشی، تمام بیای. زی بیو. باشه. زی بیو، ای پام خیلی درد. باشه، همین بشی. زیتون چی؟ همین بشی تا آدم بیاری. زی برگرد. بریم هم زوم بس. این دوی تو ایچینه نافیه شکنی بد بیشی گو. باس نه زغلی بدی بی بگو. خدا ولام چکی دی مهنت بتی بیشی بچی واش بگو. تا میخوام برم نه ایتری بینم. ای پاشه که نوزاد ناداری، نه اشکاس داره و مری نه سوی. من تو با کن چه بری. این بینا داره کن. ترسانه و نشانه تا تی دری یه سری بزنم هم نه نشانه یه سری هست نزنم. تا برم تا این طبیبی بنای گفته. یا یا یا. خوبی؟ سلام. خوبی؟ سلامتی، سلامتی. خاله، ایتری دست پاش کنی؟ زایه دایی داشتم، پاش دایی اومدی. اوردم شیونه موری بیسته، ایسه خواستم بیا بیشته، نیتری بیسته. نه، خنیته زون بس را. چه میرای بود. نیتری. ایسه زحمت چه بیا تا بره منه، نیتری کنی شه دا، گناه داری. خب، باید دندار باید تا خب، بیوز. دست درد نکنه. تا که چی شوشی دینه و؟ نه، دوی دان پورتان بکو. اونه دان پورتن. اینه جدی. دست درد نکنه خاله. ابو اشوی زردش ما بودی بی بخت کنی فقینی تزم بود. بیو. خاص یو شمیرو. ما را میره، ما را. بیو خاله، بیو. بیو مجلس، بیو بیری. بیو. بیو مجلس، بیو. میرینه، آقا میرین، همی به توی بیو. میرون بسته، میری بیشته، اصلا کردم با بوی. افا دره اومد، نونم، ایشکا هم نونم. دست بزن، بیا، ما چیز بیا. سلام. سلام خاله. سلام خاله. خاله، بابا بیا، خدمت تو. قربون، سلامت. بفرمایید بشی، بیا بشی. اومده، اشکاس تو طوری؟ نه خاله، نشکسته، یه خورده ای در اومد. در اومد؟ در اومد، یه بعدش اینا تا می‌زیش. تو هم بچه بیه تا ایزلاش کنم، تا برود، جان خدا بیه. درد نکنه. بیا بشی ها. های تری کنی شتا؟ ها، ای ترم، یه خورده اونی ایزلاش بگی، یه خورده زوراش که تا ای در اومده. ها، ای در اومده، ای در اومده. های تری کنی شتا؟ چرا؟ ای کنی تا یه خورده او اینه بیا و پتو بیاد سرش تا یه خورده زوراش کنی. یا برود، نشکسته. در اومده، جان خاله. الله خاله، خیر نبینه، اباسیت مروز. یا رب، خدا نکنه، خدا نکنه. نه، درد میشه تا خاله، خدا که ناداده از تو بیازی. خاله، درد می‌کنه، خاله، درد می‌کنه. زنم من، زنم من. خاله، درد می‌کنه، خاله، درد می‌کنه. نه خاله، بیشتر درد می‌کنه. خاله، درد می‌کنه، التماس، درد می‌کنه. نه، هیچ اشکالی نداره. فقط ماضی بود زیادش برای منه. یا خدا، تا اون نه تا خدا چشکشش کنم، نه تا جانش کنم. آها جانم خدا، ها، روان جان. یه خورده بعدی خدمت دارم. یه خورده تا پولای بهتری، بهتری نیستی؟ زنم من، زنم من. خدا، زنم من. نه، برش را، برش را. الان روان جان، الان روان جان. هیچ، یه خورده درش بده، یه خورده، اینه که تایقه گیرش چشکشامون. بهتر استی، بهتر استی، پاته دستی روان جان. تا گاله دا، ولی درد خدا رو تا جان، خدا رو تا این نه. زنم من، هیچ. دستت درد نکنه، چیشه، خدا رو بیا. بشی تا چای بیارم حالا. بشی، بشی بابا. نه، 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 نه. بابا، خاله، دایما چی بردم؟ بیا. خاله، دست درد نکنه. ممنون، منتدارتم، قربان دست. میرای پاکی تا چای بیارم سیتون. یه خورده ای زیاد، ماشاءالله، یه خورده ای. خاله، بیا نشین، بیا. خاله، میترم. خاله، درد می‌کنه. بیارم خاله، بیارم خاله، بیارم. بده سونا بیار، با دست. یا علی، یا علی. این چه بشه، بیا. یعنی خاله، ده خیالم راحت. جان خدا، آره جان، هیچ کس برم سباش. دست علی در اومدی. علی، من زور خود، من خاطر داری که خود در اومدی. یا علی، یا علی. آقای شرف را نستدی. سلام. خاله، درد می‌کنه. خدا، وای، وای خدا، تازه رو جان. خدا خوبه، خدا خوبه. خدا را یا خاله. دیروز که میرای بخوابم نمی‌تونم بگم شو یه چه شرف را. درد می‌کنه، اینه درد می‌کنه. نه، داده خوبه. خدا را، خدا شرف را نیکم. فاطمه چای. جان خدا، فاطمه بود. نه، نه، اصلا تا گاله دانه. گاهی ده بهتر، ده بیشتر تکونش میدی. گاهی ده بشینی، بیا بشینی تا چای، خاله، موافقی ندارم. رحمت، تا چای اینا داشت بیارم. خاله، بیاری بشی، بیاری بشی. بیاری بشی، بیاری بشی. خاله، تا بیاری بشی. من، دست درد نکنه، بیار، بیاری بشی. خاله، تا بیاری بشی، بیاری، بخم، بشی. خطای میرای، خطای میرای بخم. میرای بهتر، او میرای بهتر سی پادر. میرای بهتر. خودت بخری. خاله، دست درد نکنه، خدا سلامتی. خاله، چرا جان، هیچ، هیچ. جان خدا را جان، خیلی خاله، دیگه سوزه خدا سلامتی، انشالله. در اومدی، نه، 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 جان خدا. دست درد نکنه. زنای شیران را جان، ستا گل، ستا گل. یه چی هم خیلی. دست درد نکنه. خدا دست درد نکنه. قناعت مشه و تی خاله. خاله، دست درد نکنه، مشه و تی خاله. خاله، بفرما چوی بخه. خاله، بوشت خاله، دست درد نکن، زحمت چشی. خاله، چوی بخه، جان خدا را، جا هیچ اشکال نداره. یه خورده این مازش کن که نزنی بگیر دوباره درم. یه خورده خطر پریز. دست درد نکنه. خاله، چوی بخور. نه خاله، بیا، بوشت خاله. من تیخون بیا خوش از آن وطن نه به باخوشه کار دیگه، کار تا هم کارخونی من دیمون نیسو، دینی نخون تا. بی قضا تا هول من تا. ها، چم تا هم بوشتی. جان خدا خوب آبی و سهیلی فاطمه بیان. باشه. در خدمت. باید این نکنی، فراموش نکنی. خیلی زحمت. خدا حافظ. وای، خدا زحمت چشی باش. خشم شای. یه نخوشته کو. دست درد نکن خانم. خیلی ممنون. باش خانم. یه خود ما دست هم ایچینده هم بلیانده. ها، بلیانده بیتی. خب. باش، خشمه بیتی. دست درد نکن. خب. بی قضا باش. احترامی ده پاتان خدا. دست درد، قربون دست. ده ایتایی بری تکونش بی. ها، درد ده خوبه. بعد بشی، بشی، بری بشی. ها، قربون دست. تمام برم. نه، نه، بشی، بشی، تا خدا. نیدار هاری خیلی نیدار. دست درد. بشی، دان خدا ساختی میه، یه دفعه نه بشی رو، بشی رو ده پیدا. دست درد نکن. خدا زیتر بیومن که. دست درد نکن. نمی‌رسون، رحمت نده. اتاق خواب داره، پذیرایی و هال همه چیش اوکیه. او سقفش سویه هسته، ولی از امکانات لحاظ او، برق، گاز، همه چیش مشکل نداره. چون یه مشتری که بیاد، مشتری بیامدش باید خود خدا درده باید نه شو نشکه داشته نشکه باید این آقا مشکل نه، حالا چه واسه چی بی؟ باز معلم زنگ زدی. امروز صبح؟ امروز که نیاز نمیشه، برای فردا حتماً بیاستا کلاس. خب باشه. باشه. امروز الکی نرفتی. حالا ساعت 9 مدارس رو باز واز شد. چه؟ بنده خدا ما زنگ زدی، میگه خریدار ساختمونه. حالا ما امروز نرسم، صبح بیارم که بریم بهش خونه. ما ششی 5 روز مهلت دام، گرم با هم منی 5 روز. استوری 5 روز نیه، یا او خریدار بره همو رو خونه بیا بازدید کنه، ولی نه اونی 5 روز بفروش نمیشه. یا قبولی که نمیگه، منی 5 روز ما قصد فروش نمی‌کنیم، قبل بازدیدش کنیم. ما میگه‌ش نمی‌گه، بعد یه چقدر داره هنو باز؟ 5 روز مهلت تشریف ما. و هر فعلاً چه با کسی قرار منی، باید 5 روز بگذره. یا اگه الان صحبت کن با آقا، صبح خونه نبینه. نه، نه، 5 روز، نه 2 روز، 5 روز دیگه. اشکالی نه، اگه خوابیا ببینیش، ببینیش. ولی هیچ بفروش نیمیش، نه حالا نه چه تخلیه‌ش کنی. بیا بازدیدش کنه، طوری نی. الو. آقا، تو فردا حالا بیا خونه ببین. حالا رو قیمت اینش هم با هم چیکاری، مشکل نداره. باشه، دوباره فردا با تماس ایجاد کن. خواهش می‌کنم، خدا حافظ. مدارس امروز ساعت 9 باز چه، الکی گفتی امروز نمی‌ریم، فردا بودم. حالا استفا برو کاربل بشون تا نهار بخوریم. و تو روز نگفتی تا 2 روز باز همش کنی. بعد از اون باز 3 روز، 5 روز دیگه. ای همه دوش نگفتم 5 روز مهلتش کنم، سند میرم. پس سند میرم. چیکاره سند میرم؟ یا که میریش میدید کن. داریوش. خودی ظرف بشوری، باید او داغ بشوش. باش. ظرف نداره. عباس حاکم نمی‌شد. فردا برو مدرسه، ببین از گفتم چی. باش. امروز الکی نرفتی. یه کم برف زی، فقط سر کوه زی. در ضمن این صدای می‌تونی بیرون، با کی صحبتی چی؟ این خریدار که چی؟ با یه خریداری صحبتی چی، نمون که چی؟ بگی نام زمین چند متر و اتاقل چند متر. باش. باشه، بیا دست چپ، بیا دست کشید نه. باشه. او بیا دست جمع کن، سر کن. بارکلا، بارکلا. درس هم خو سر جایی هستی؟ خیلی بهتره بود. تاوسون خیلی بهتره بود. اما این مرغل من رفتم. زیاد هم کار سنگین اصلاً بش مکن. مرغل من رفتم داخل کله. جنان برام مونده شدم خیلی. خیلی بهتره بیده. درد می‌کنه ولی یه چی بهتره بیده. بعد این اصلاً بیلی من دستم تا خوب خوب بو. ماشی رو جیرمون رو بردم.